Pada ke' uda mai Sa'dan. Sitongan-tonganna kalando mo tu wattu tanai sipaulilian diona masalah tana'. Tapi sebenarnya ianna dikua masalah ada', kusanga bai musang bongi sipaulilian bai tae' la upu'na ke la menggarontong tonganki dio ada'. Tapi iate karena waktu kusanga bai maleso mo jo mai siulu'ku papa'na Ongki nina kumua, iate tana' tu tapulilian te lan kapa'dokkoanta te makaroen totemo. Ianna kuntangai bai formalitas bangmira, biaranna lentenanna te rangkaian acara menuju tananan dapo', ko paralluki' tu ma'dokko ada' lan tondok. Jadi iamo tonna dilambi' kada tujuanna dikua tana'. Jadi kutole kupakaleso tu napokadanna siulu'ku papa'na Ongki daya mai Sa'dan nina, kumua iate ada' ianta tumengkamo lako lauran ma'penduan, ondong rika na lako ma'pentallunna dako'. Lan tananan dapo'na te siulu'ki ba'tu anakmi, kusanga bai secara pribadi kuturu' kuakunna te jo napokada papa'na Ongki kumua, tae' ora na dikua gugur, artinya to kumua dilendu'i mo tu misa' lauranna jiona ma'lalan ada'na tananan dapo' ta tumengka lako gereja, ta mennolo lako to ma'parenta, kusanga bai Iamo tatu kupatama lan tangata masrona sang kurasu. Dio tomatuanta io la pekkairingki. Ta kua to denmo persetujuan nanina saba' ia to apa kiusul nina a ianna ditanga mangola tangamo. Tae'mora na mallo bang tu ada' saba' diangkaran lan. Tae' duka mora na la keberatan taru' bang tu gereja saba' ianna mangka dio mai gereja la ta'demo ia gugur mo ia te la peporia te. Na susi tu napokada tomatuanta nina, nakua malloi mani tu tana' bassi ke ia manna, malloi mani tu tana' bulaan ke ia manna. Ko pasusi te tempon todolo sanga tintiki disanga ko tomanta lan tangana pasa' pokadai te mai. Bisa duka dikua kumua ko tallung ayoka tala lan mai tana' bassi, tallung ayoka lan mai tana' bulaan, annan ayoka sule sangpulo dua. Oh, la susi to tu. Oh, takua mi kayo Palembang dio mai. Yo. Sanga la maleso ite. Sa' anu tawar kata makalan te disipurai lelan te masalah tana'. Na susi to la sanga te'te miki sipa'kada. Jadi ianna aku te to kupokada nina kukua bai pincang duka itu ada' ke tae' talan angkaran. Jadi tapokada mo to bentuk bikin pokadai kumua susi to susi to. Ko nang la takuamo kumua ko tana' bassi tatangkaran. Sa' iamo nikua tana' bassi tatangkaran na ndemo tapokada kumua mallo to, mallo to. Sa' ianna kuntangai bainna, buda rara to makaka lan kaleta ne tu pung. Pa ko ta' ditandai umba baralai kuan timbangi tama kumua ba'tu umbai onna buda pa. Ko na kasipatuan tadi kata mai dikua ada'. Ia sia ta ma'dokko ia ta sipatui mi kua ada' atau tae' onna susi anu kumua anu na tempo nekian ko dipoko. Ianna ada' kapan dikombongan berlaku secara adat. Jadi kusanga adi mo tarundunan bulan te. Rabai dalamena to. Iamo la tau lako adingku sola dui da to bulan 12 le. Iya. Pa iamo iparittukanna bulan 12 ko na mitiro te to. Den bang mora ke na den jo banua mulai tanggal 25. Se lako totemo tae' bangpa jo tato banuanta. Malahan lan te tondok ta'demo sipanga-panga mo tu sara' saba'. Gara-gara bulan 12. Ianna sia mo te mi perantau na kua la ma'pesta kan kami ko. Sasua na mo ia. Biasa kukua mo kuanni kukada oh midaga kan. Ya ko bilang pokok pokok kamu. Saba' na lambang nami ko pika-pika kale kita. Jadi kusanga la mitanga-tangai sola dua. Tae' raka na bisa mundur-mundur doi. Pa ko na masai pa kaya tele. Na kondisi to danina anu ko kupasule lako kami tungku. Ya. Jadi kita mi lan tau dan lan tanganan kira-kira mi to. Ya. Bulan 12. Iyo kutorro sa mekatabe' lako kita sola nasang. Tae' raka na susi te. Kan ia to ina dikua tumone nasang tu la ke den kalangan tokonan. Iate, ko rampa melo mo tu jiona ada'. Masalah waktu mira te tu waktu pelaksanaan, kumua kira-kira kapan? Be bisa sia, bisa raka totemo to ke ba'tu kende kemi tu mamana. Be bisa mo tole komi? Yo. Wah, be bisa siapa raka sorong atau na memang tae' waktu? Masih lo. Nah, betul. Bulan Desember. Bulan Desember. Kamu pokada ya. Ta'de bisa ya lo awal bulan. Tanggal 26 ke atas. Kalau Katolik itu bisa sampai tanggal 15 ada pelayanan. Aku ni dapat pingatan. Mana kua? Iya, itu sama-sama. Banyak. Oh, ya. Sama-sama kena senga'. Oh, lo senga' lo. Oh, iya. Senga' anan nang Cuma ni ka jo mai apa kumua apa suku-suku kumua tete kumua kini kuan lo minggu pa. Ku ka dere tete anak to lo minggu. Tidak awal mi telepon, akhirnya sara' ibu ko jo lo minggu. Sangapa ki berlayar to na mane kamane turun lagi, no. Ya. Iki kami, kami na mane maka pala. Iya. Biasa si tallung bulan bisa mo mengkalo to. Cuma ia kutiroan mureku inde saba' kuanggali mo ambe. Iya, iya, iya. Apalagi ia mesa' seorang PNS. Ya. Na mangka mo dikka' sule ungkaburu' indo'na nene'ku. Na iapi namane bisa cuti ke 1 taunni. Susi masih ada. Yang buat atau dalam lomba lah susi buat nanti kalau punanan ke. Ya. Ya, sah. Atau natur to ma'parenta. Nah, tak jatuh. Tarka. Jadi ia te waktu ta ancang-ancang untuk sementara bulan 12. Tahun ia bangsia menteri sebatang di tanggal baru dio. Jadi ia tu ancang-ancang tu waktu tapasusi mi te. Bulan 12, ia tu tanggalna, kalau tatiro pa to tu waktu-waktu yang bisa, sebab kalau komunikasi pakai sola pastor, pihak gereja, dan ya toh. Jadi itu masalah tanggalnya, minggunya nanti kita lihat keadaannya, toh. Nah, jadi ancang-ancang untuk sementara Desember tahun ini, tahun 2020 Desember. Ia tu inang tu napokada sule ambe'na dio, kumua te aku to terikat na' pegawai negeri na', na ia tu cuti dibengkikan tertentu. Jadi ia pole' na dako' ke misalnya den itu waktunna mungkin ia to tu nai lowong, muina ta ana jo bulan sangpulo dua agak maju-maju siapa agak lebih cepat sidi'. Kona la tatiro betul mina. Na la lebih sabian bang siapa la keluarga to. Nah, den to matuanna sesudah ben to la lebih sabian dan perampai lako kita sola nasang. Tamane nani. Jadi untuk sementara ancang-ancang bulan sangpulo dua, tetapi tidak mengikat. Yang baik tapasusi mi dolo to supaya mempersingkat. Kurre sumanga' lako kita sola nasang. Kumua untuk sementara ko la indeki' te ke bulan sangpulo dua ke napoelo' Puang. Na ianna den sia saba' iamo alasanna anak tu sangallo kua dokter, kua tergantung mo dokter. Kalau memang bisa nanti sebelum Desember, ko tatiromi le' Pak Dokter, ba'raka tala tumangi tu jamanna, iaraka ia mudah-mudahan na den solusi terbaik sa' den inang nakua lebih baik, lebih bagus. Jadi iya lebih baik, lebih cepat. Jadi saya serahkan sama Pak Dokter, sama anak telepon, iakan tu kami inde', ko siap bangkan to. Ko kurre sumanga' mirampomo belanna lan te kasirampunan, misa'ri tu kasianggaran lan Toraya, iamo tu susinna te. Kurre sumanga' lako kamu pa'rannuanan. Jadi kusanga mbai maleso nasangmo te, ta siamora tu parallunna mo la tapokada. Ko kusorongmo lako to matuanta siane' mina na sampai lan te kasirampunanta. Kurre sumanga'. Io, kita le' mekatabe' lako kita massola nasang. La bina pa'ratuanna mayulunna salu. La batina puang to barana. Nakana padang di raya, lana tarana kena rantewai ke demi mellindo attu totemo. Kikoko diona ma'lalan ada' ma'dandan palelean, tasangani kumua rampo randannamo, upu' pendaunannamo, pakko pepori sitarru'na, lalikan sitarru'na lako to ma'parenta, lako pekaalukan ba'tu gereja. Tontongki' mangando langngan To Tumampata, denno upa' na ia tontong ussisolangki', na ia tu apa taratang-ratang ba'tu tarencana attu totemo ma'din la napassakke lako kita sola nasangki'. Alai mi te, alai mi te ta. Mamin kalorokko bigi. Ah, tayo. La susi te. Na bendan te anakta sola dua. Langgalu ilan te. Na lai kilo. Na salama'ki'. Io. Aku apa di lingkungan udah, aku udah loyo. Tema selesaikan. Tema selesaikan dia. So, tinggal kita. Bagaimana? Hondo, iya. Kalau kita surat ini ya. Dokter. Melelo, melelo era. Ko mentamo gereja Katolik. Jadi ko malakukan pengantar dapat tu ki so. La inde'na te sangalla la danna mai Sa'dan. Belanna den tu la naposangkalamma'na batang kaleta napasakka keluarga lan te inan. Apa dolo jomai to maikomi tapamaripi pa'inanta, tapopennoloi tu katuoanta umpalaku pa'tunduan langngan To Tumampata. Ta massambayang. Lan sanganna Ambe', na Anak, na Penaa Masallo'. Amin. O Puang Matua, oto'na katuoanki sia kaparannuanki. Lan makaruen iate o Puang, sisola mintu' rapu keluarga besar lan te inan Sa'dan. Rampokan pada-pada umpamadiongan pa'inangki, unsoronganni te a'gan katuoanki mati' olo mala'bi'mi Puang, umpalaku pa'tunduan sia passakkemi. Pasangku tu bannei, denno upa' na ia tu mintu' la diangkaranna sitetena te passakkena tananan dapo'na sangsiuluranki, La dadi marampa' duka belanna pa'tunduan sia pa'kamaseanmi. Tontongmo komi, o Puang, umpassakkekan sola nasang, sia bengkan kamabukuan kamatotoranmi. La'biraka ongannikan pani' mamasemi, sia arrangikan Penaa Masallo'mi. Tenmi to, o Puang, kurrean sumanga'na mintu' keluarga kipakendek mati' olo mala'bi'mi. Belanna lan attu iate napasakkarangkan tu la naposangkalamma'na batang kaleki, iamotu diona kande sia la diiru'na. Malakukan mati' olomi, Puang, kumua passakkei, denno upa' angki kandei napodia'i batang kaleki, napopamuntu tang ti'peki kapatongananki, la tontong mengkaola sia la sanda papatu mati' olo mala'bi'mi. Tundui dukai tu mai mintu' taummi, o Puang, dao te kuli'na padang, la'biraka tu kapu'duran diona kande, kamu kirannuan la umbenni pa'kamaseanmi, unlendu'i padangki ma'rupa tau. Denno upa' anna tontong duka mengkaola sia la marannu mati' olo mala'bi'mi. Pa'dei sala budangki, Puang, sia tarimai te pangandoki. Belanna mintu'na te kipakendek, umpotete Puangki, Puang Yesu, Anak kaboro'mi, tu tuo ma'parenta sola kamu na Penaa Masallo', totemo sia tontong sae lakona. Amin. Lan sanganna Ambe', na Anak, na Penaa Masallo'.